Happy Independence olgeta wantok insait long Papua New Guinea. 16 bilong September bai yumi celebratim 47th independence anniversary bilong country bilong mipela. Sampela question bai yumi askim em, trutru yumi independent? O yumi still wok long depend long kain kain samting stap, loan kilim mipela, problem kilim mipela. So husat em mipela bai blemim? Yumi olgeta responsible, stat long gavman na pinisim long mipela ol man long ples tu. Sapos yumi no pait kros, bai i no gatim hevi. So long 2020, taim mipela bin celebratim 45th independence celebration bilong mipela, mi yet mi tokim mi yet olsem, mi bai no inap celebratim the 50th year anniversary bilong independence bilong mipela long sempela state bilong laip mi stap long em. Mi nid long wokim sampela kain senis long mi yet. So long rimaindim mi long dispela komitmen bilong mi, everyday mi save werim nektai go long ofis. Em long rimaindim mi yet that mi bai no inap livim laip bilong mi the same taim mi celebratim 50 years of independence bilong country bilong mi. So yumi wan wan gatim responsibility long pleim insait long hau bai yumi senisim country bilong mipela, senisim laip bilong mipela yet wan wan, na dispela senis bai go long ol pikinini, go long haus lain, go long ol narapela, na em bai senis kamap. Yumi no inap long toktok long senis na expectim sampela bikpela samting long kamap long sampela hap bai kam na senisim country bilong mipela. So mi laik serim mipela sampela pasin mipela PNG nid long stopim. Yumi nid long stopim long lukim country bilong mipela bai go forward. Yumi sa toktok toktok, but yumi no save even wokim wanpela samting. Bai yumi tokim husat na husat bai wokim? Yumi responsible long olgeta samting em kamap. Wanem hap yu stap insait long hom bilong yu, insait long haus lain bilong yu, na yu as an individual, mi as an individual, mitupela gatim pat long pleim. Tasol long skelim bilong mi i gatim sampela pasin ya yumi nid long stopim tru tru. Na bai yumi go pas. Namba wan pasin that yumi nid long stopim ya, pasin bilong jeles na birua na kilim yumi go kam ya. Yumi stopim na stopim, plis, just stopim. Kingdom bilong Gris, stori bilong Alexander the Great, em strongpela man. Kingdom bilong em, em powerful kingdom. Taim em stap olsem king, taim em dai, ol general bilong em ol brukim brukim dispela kingdom go kam go kam go kam na ol strong bilong em go pinis. So ol Roman government bin kam na overthrowim. Long history, taim Roman government em kamap strong, no gat wanpela government i kam na overthrowim, no gat wanpela world power em kam na overthrowim. Ol yet insait long ol yet ya, ol pait kros go kam long graun, ol pait kros go kam long position, na ol brukim brukim dispela kingdom kamap 10-pela kingdom. Na ol 10-pela, sevenpela bung na ol pinisim tripela olgeta. Sapos yu stadim history bai yu kam akros long dispela. So dispela pasin bilong jeles na birua na kilim yumi go kam ya, bai yumi no inap developim ples bilong mipela. Bai mipela kilim mipela yet go kam. Samting we mipela yet bildim long strongim na helpim mipela, yumi yet bai bagarapim taim yumi pait kros long mipela yet. Mipela kukim planti skul pinis long taim bilong election, distroim planti ol properties. Husat bai kam na bildim dispela? Longlong ya inap nau, stopim. Stopim dispela pasin bilong birua, yumi nid long stopim, em rabis pasin olgeta. Namba tu pasin yumi inap nau na yumi nid long stopim em pasin bilong bung na brukim bisnis bilong ol wantok. Wat mi minim em olsem, taim wanpela wantok em kamapim wanpela liklik bisnis, bai yumi olgeta, yumi ol tambu, kandre, ankol, bubu, mipela kam bung na mipela laikim olsem man ya bai givim mipela mani, em no givim mipela mani, mipela kros pait. Mipela kam kisim dinau mani, mipela no bekim bek, em stap go longpela longpela taim. Hau bai dispela bisnis gro taim yumi kam na bung bung na yumi kisim ol samting? Putim mani na go na helpim baim wanpela samting long stua bilong em. Peim gut PMV bas bilong em, kalap na go. Em hau yu bai helpim bisnis. Sampela taim yu kisim bagarap, dispela bisnis i bai kam na helpim yu. So dispela pasin bilong bung na brukim bisnis bilong wantok ya inap, yumi inap, inap nau, stopim. Stopim na bai yumi lukim country bai gro. Nogat ya bai yumi stap wankain olsem yet. Ol pikinini tumbuna bilong mipela bai celebratim independence lo hau yumi stap lo nau ya. So namba tri, yumi inap lo resis wantaim wanpela narapela. Taim wanpela meri soim meri blaus, olgeta meri laik soim meri blaus. Wanpela man insait lo komuniti wokim trade sto, olgeta man laik wokim trade sto. Wanpela man baim kar wokim PMV, olgeta man laik wokim PMV. Na yupela olgeta wokim PMV, na husat bai kamap pasinja? Husat bai kamap ol kastoma na baim samting lo sto? Yumi traim lo lukluk na helpim wanpela narapela. Oke, yu wokim sto, mi bai baim kar, so ol kago bilong yu bai yu putim lo kar bilong mi na bai yu kam. Bai mipela kalap lo kar bilong yu. Bai mipela planim kakau, bai mipela planim kokonas, na bai mipela wokim sampela samting lo helpim yu. Yumi resis resis na bai yumi go lo wanem hap? Yumi tasol yumi stap lo sempela hap ya, bai yumi helpim yumi go kam. So senisim pasin, senisim sampela tingting na yumi traim lo helpim wanpela narapela na traim lo bildim yumi yet na pipol bilong mipela, kantri bilong mipela na famili bilong mipela. Em namba tri. Namba fo em dispela pasin bilong wokim wanpela liklik wok, lusim go wokim narapela. Mi wokim bikos wanpela meri em samapim meri klos. Oke, mi tu laik wokim meri klos. Taim mi lukim olsem, no, meri ya em go na em salim donat, na mi stopim meri klos, mi laik wokim salim donat. Yu raun raun olsem, na hau bai yu wokim mani? Yu have to remain consistent lo wanem samting yu statim long em. Em no sa tekim wanpela tupela yia na bai yu lukim mani. Bisnis em bai tekim 5, 10, even 10, 11, 20, even lifetime blo yu ya yu spendim lo wokim samting na bai yu actually lukim kaikai lo wok yu wokim long em. Yumi kalap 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 lo olgeta bisnis. Yumi no nap go lo wanpela hap. Stopim dispela pasin bilong kalap kalap na wanem samting nau yu wok long em, sapos yu wok long wokim stua, remain faithful na traim bildim stua. Yumi wok long kalap kalap long wokim liklik ol trade stua na ol China kam na karim stua go insait stret long komuniti na bildim traipela traipela stua stap ya. Yumi inap long wokim dispela, bat ol kain pasin bilong mipela long kalap kalap long wokim ol samting ya, em wokim na mipela wok long jeles namel long mipela yet. Helpim ol na brukim bisnis bilong narapela. Na ol man narapela, man bilong narapela ples wok long kam na stilim mani bilong mipela yet ya, mani bai mipela bildim komuniti na famili na kantri bilong mipela yet, ol wok long kam na kisim stap. Na mipela amamas long go insait na go baim dispela ol cheap product we ol salim na mipela kam kisim bagarap stap. Na yumi ting olsem mipela ol trangu lain na dispela mani we em wok long bildim bisnis bilong ol ya, mani should bildim kantri bilong mipela na yumi ol manmeri long ples. Na even insait long taun tu. Namba faiv pasin yumi nid long stopim em pasin bilong stil ya, stopim nau, stopim pasin bilong stil. Stopim pasin bilong stilim pipol, olsem yumi ol lida, pasin bilong stilim mani bilong ol pipol. Stil pasin ya em wanpela rabis pasin, just stopim tasol, stil pasin. Even stilim man bilong narapela meri, stilim meri bilong narapela man, kain ol pasin ya stopim na yumi stap na traim long go lotu nabaut. Pasin bilong lotu em bai traim helpim mipela. Sampela taim ol man sa lotu tu ol strongpela stilman. Just stopim pasin bilong stil. Namba faiv, namba siks em: husat yu save stopim pikinini long stap long haus na go helpim mi long wok gaden, brukim, paitim saksak, brukim bus na painim kaikai na kain kain ya, yu stopim. Tumbuna bilong yu bai no nap stap wankain olsem. Save senis, ples graun wok long senis stap. Salim ol pikinini go long skul na ol bai go kisim skul na kam senisim sindaun bilong ol, so sindaun bilong ol bai senisim kantri. Namba siks, dispela ol yangpela ol manmeri dring paiawara, yangpela meri dres long moning na go raun nating nating, yu go raun nating nating na wokim wanem samting? Sindaun na plenim laip bilong yu na famili bilong yu na hau bai yu sindaun. Dispela yupela TikTok nabaut kamap na wok long putim kamera insait long rum na yu danis. Yu danis danis go na bihain taim tingim bai yu kamap papa, bai yu kamap mama, bai yu kamap lida meri, lida man long bihain taim. Bai yu luk stupid long ai bilong pipol bilong yu wantaim dispela kain ol stupid actions long nau. So plis, senisim kain ol pasin na inap long raun raun, karim boombox raun na yu wok long helpim ol saiko stap. Ol saiko kam na wokim mani long mipela na mipela wok long kamap longlong stap. So stopim dispela ol pasin na sindaun plenim laip. Yu bai no inap stap yangpela man olgeta taim olsem, wanpela de bai yu marit. Yu bai no inap stap yangpela meri olsem tasol, wanpela de bai yu marit, bai yu gatim responsibility long lukautim famili bilong yu, pikinini bilong yu. Na dispela ol pikinini na famili bilong yu em kamapim kantri bilong mipela Papua Niugini ya. Yusim het na inap long raun raun nating nating. Traim plenim. Sapos yu no gat bus graun, na salim sampela samting. Yu ken baim samting na salim long maket. I gat sampela we bilong wokim mani stap. Wokim mani, baim blok, sindaun na resim famili. So em ol sampela ol tingting mi tingim long em we yumi nid long seriously stopim. Just stopim na bai kantri bilong mipela na ples bai senis. Sapos yumi wok long kontinu long wokim dispela ol pasin ya, bai mipela stap wankain olsem. Ol tumbuna bilong mipela kam, ol bai ting olsem, ol papa tumbuna bilong mipela bipo ya, ol sampela kain man ya, ol sapos long senisim kantri ya stil stap wankain yet. So mekim komitmen nau, bai yumi selebretim 47 years, selebretim independence ya. Yumi stil, yumi no independent yet long hau yumi livim laip bilong mipela, so yumi nid long wokim sampela gutpela serious resolution long laip bilong mipela na think seriously abautim kantri bilong mipela, famili bilong mipela, na yumi wan wan laip bilong mipela, wan wan. Yu em yu senis long hom bilong yu, mi senis long hom bilong mi, mi senis long laip bilong mi. Pikinini yu holim long han, no ken lukim em olsem em pikinini. Wanpela de em bai kamap papa, wanpela de em bai kamap mama. Helpim em long wokim em kamap kain man olsem bihain. So tenkyu, em sampela tingting mi laik serim wantaim mipela long as mipela go tru dispela period long go tru long independence, long selebretim 47th independence celebration bilong mipela. So tenkyu. Mi hope yumi lainim sampela samting na impruvim sampela kain ol stupidity bilong mipela. Na mi wishim yupela 47th independence celebration. Celebrate responsibly, inap long dring paiawara na kamap olsem longlong. Selebretim na amamas na yumi muvim kantri go forward. Tenkyu. Gutpela de.